Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong hơrih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Trŏ lăp, ih đei mơn đei dui jơhngơ̆m pơmat tat ưh? Noh jơ̆ dui jơhngơ̆m lăp kơplah ih đei jet kơdih kâu: Inh adrin thoi 'nâu wă pơm kiơ? Rim năr hiơ̆k kơ hnam dơnŏ, na wei rong kon hơlơ̆p, lei kơdih tơpă hăm đei ba ăn tơdrong gĭt ayơ kơ dêh char Kră Yang ưh? Lu bơ̆n ngăl kơnhăm dêh lăm dôm tơdrong kĕ jei, rang hơdah đơ̆ng bơngai nai, păng 'bôh kơdih iĕ ioch tơpă. Mă lei, Kră Yang ưh kơ đei tơ'bôh tơdrong tih hloh hăm tơdrong kĕ jei dah anih tơdrong jang. Mưh lăp, bŏl kông kơjung hloh mă Sư wă kơ lu bơ̆n yak năm trŏ jơ̆ tơdrong tơnăp lăm hnam pai gŏ iĕ, dah dôm kơ jơ phŭt adrin bơtho kon krao khan. Năr 'nâu, năr mă 6 khei 6, hơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơbao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Beatrice Fishback, kơ̆l 'bai Trong yak năm jing mĕ 'bă. Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'bôh dôm tơdrong đơ̆ng Sư pơjing 'lơ̆ng tơpă. Đơ̆ng noh đei kơsơ̆ păng pơgê, noh năr mă tơdrâu. Blŭng a chăl 1 trong 31. Layơ gô truh tơ anih hei 'nhŏng? Nơ̆r jô̆ jŏk đơ̆ng inh jơwa đơ̆ng anih tơmo kơjung mă inh oei adrin tŏk tơ kơpal. Klo inh hăm tơdrong 'nă hal đĭ jơhngơ̆m, đei achăng inh ataih. 'Nhŏng yak rah kư̆m ưh kơ pơdơh pơlung wă kơ inh adrin yak tơ anăp. Noh jơ̆ trong yak chă lăng blŭng a mă nhi yak năm tơ kông Pinnacle, tơ dêh Arkansas, Hoa Kỳ. Hăm minh 'nu bơngai juăt kơ tŏk tơ kông, anih 'nâu rŏ lăng jơ̆ minh bŏl kông kơdeh. Mă lei hăm lu rơdu tơrăn thoi inh, sư ưh kơ đei phara kơ bŏl kông Everest 'bĕnh tơdrong anat pat. Năr noh jơ̆ minh năr 'lơ̆ng rŏ. Yua kơ tơdrong adrin pơdrŭt đơ̆ng klo inh, tuch luch inh kư̆m yak truh tơ bŏl kông. Dơ̆ng đơ̆ng kơpal noh lăng 'bôh 'lơ̆ng rŏ dêh tơpă, bri să glôch glach păng kông tơpi tơpa truh tơ plĕnh. Lu sem grơ̆ păr juang kiơ̆ kơ kial dơhlu. Anih noh 'lơ̆ng dêh tơpă, trŏ tơpă hăm dôm kơ hŭl hang đei kơtoh. Thoi noh na nhi lăp oei lăng sơng iŏk minh hlak iĕ lăm teh đak tih să đơ̆ng Tơ'ngla pơjing. Inh mơn đei wing măt, ưh kơ sĭ yua kơ pă kĕ, na yua kơ đei 'bôh tơdrong jang tih hloh đơ̆ng ti Sư. Hơ oei kơpal tơmo, inh dui jơhngơ̆m mă jrŭ, thoi 'maih hiup lăm kơtơh trŏ kơ dui jơhngơ̆m păng tơdrong oei hơdai 'lơ̆ng rơgoh đơ̆ng Sư. Tŏk bŏk anih thĕng hrĕh păng hơđơ̆ng noh, đon tơchĕng inh blư thar hiơt đĭ păng pơtơm chă thông. Inh thar tơchĕng gah tơdrong iĕ ioch đơ̆ng kơdih, inh jet kơdih, lei dôm tơdrong adrin đơ̆ng ki sơ̆ hăm đei pơjing tơdrong hơtŭt 'bơm ayơ kơ dêh char đơ̆ng Kră Yang ưh? Lăng dơ̆ng tơdrong arih, nhen thoi đĭ đăng dôm tơdrong inh gơh pơm lăp jơ̆ chă klo păng wei rong 'bar 'nu kon, minh drŏ nglo, minh drŏ kăn. Inh ưh kơ jơ̆ bơngai jang chă wă băt đei pơư, kư̆m ưh kơ trŏ jơ̆ bơngai pơgơ̆r tih hloh. Inh ưh kơ trŏ bơngai drŏ kăn blŭng a đei yak tơ măt khei. Kư̆m ưh kơ đei chă 'bôh pơgang hơmet tơdrong jĭ hiĕn hơnơ̆k kơ kon bơngai. Lei dôm tơdrong kiơ inh đei jang keh hăm tôm đei yua ưh? Na đei minh tơdrong tơchĕng đei 'bôh lăm đon tơchĕng inh. Mă khan, 'Bok Kei-Dei kơ đĭ đăng teh đak, Tơ'ngla đei tơsơng kơ rim đak 'mi, păng pơ'lơ̆ng dan hơmet plĕnh chro hơdah hơdong, kư̆m trŏ jơ̆ Tơ'ngla đei pơjing bơngai drŏ nglo păng bơngai drŏ kăn blŭng a, Ađam păng Ewơ. Sư đei 'măn jơ năr tơ lăm pơgar Sư, yak năm hơdai păng tơblang kơ sư hlôh gah tơdrong juăt đơ̆ng dôm kơ hơnglŏng. Lăm rơbâu tơmam pơjing, ưh kơ đei tơdrong kiơ athei đei lơ jơ năr păng tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t đơ̆ng Sư hloh jơ̆ kon bơngai. Sơ̆p hla ar Blŭng A đei tơ'bôh minh rup 'lơ̆ng dêh kơplah 'Bok Kei-Dei pơjing kon bơngai. Kră Yang 'Bok Kei-Dei đei pơjing kon bơngai hơbŏ thoi rup Sư kơdih. Sư pơjing kon bơngai hơbŏ nhen thoi Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Sư pơjing bơngai drŏ-nglo păng bơngai drŏ-kăn. Blŭng A chăl 1 trong 27. Păng ưh kơ lăp pơdơh 'bơ̆t doh, Sư kư̆m đei kơnhăm gĭt kăl tơdrong 'lơ̆ng tơpăt tơpă đơ̆ng tơdrong jang noh. Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'bôh dôm tơdrong đơ̆ng Sư pơjing 'lơ̆ng tơpă, đơ̆ng noh đei kơsơ̆ păng pơgê noh năr mă tơdrâu. Blŭng A chăl 1 trong 31. Dah 'Bok Kei-Dei lăng tơdrong pơjing păng wei rong kon bơngai jơ̆ tơdrong gĭt kăl tơpă, thoi noh yua kơ liơ lu bơ̆n đei lăng ưh kơ gĭt tơdrong pơm 'bă, pơm mĕ lăm trong yak năm pơjing tơiung đon lui? Yang Yêsu ling lang hơdai hăm lu bơ̆n rim kơ jơ̆ng yak. Sư pơdrŭt, pơlung tơiung lu bơ̆n yak năm truh bol kông đơ̆ng tơdrong jang pơm mĕ 'bă dah bơngai chông anhăk bơhngol. Mă noh jơ̆ kon kơdih, kon rong, dah jơ̆ dôm bơngai kon gah bơhngol mă lu bơ̆n đei tơdrong mơnat ăn chông anhăk hlôi kơ khei sơnăm, lei noh trŏ jơ̆ tơdrong tơtă gĭt kăl tơpă. Kơplah trong yak năm keh, lu bơ̆n gô lăng 'bôh minh tơdrong đei yua 'lơ̆ng dêh, tơdrong đei yua đơ̆ng minh 'nu bơngai 'bă, bơngai mĕ hli yom kơ Kră Yang, ưh kơ lăp dơ̆ng 'bơ̆t dang ei đĕch, na kư̆m chĕp ba truh chăl kon, sâu păng lơ jơhnơr đơ̆ng rŏng. 'Nĕ kơ ăn dôm tơdrong hơgăt đơ̆ng teh đak pơm pơbŭl tơdrong gĭt đơ̆ng tơdrong tơnăp lăm hnam dơnŏ, rei đon lui lăm jơhngơ̆m minh 'nu bơngai 'lơ̆p trŏ jơ̆ oei pơjing tơiung minh dêh char ling lang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm, apinh tơgŭm kon jing kơmil 'lơ̆ng hloh kơ dôm bơngai mă Ih đei pơjao ăn kơ kon wei rong. Hơpơi chăl arih kon ư-ang anăn Ih, mă khan kơplah rok trong đon lui ưh kơ tơproh 'lơ̆ng păng pơmat, apinh ăn kơ kon lăng 'bôh tơdrong gĭt ling lang đơ̆ng rim bơhngol mă kon oei chông anhăk. Apinh ăn thim kơ kon jơhngơ̆m pran 'nao, ăn kơ kon ưh kơ sĭ lăp lăng 'bôh dôm tơdrong pơmat tat 'bơ̆t anăp, na gơh 'bôh tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Ih lăm tơdrong arih đơ̆ng dôm lu bơngai mă kon oei wei rong dŏng tơgŭm. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rŏ lăng năr 'nâu ih lăp 'bôh jŭm dăr bơ̆n jơ̆ kon hơ'lơ̆p ngăl, dôm kơ che hơbăn, dôm kơ 'bai hŏk brŏk tơ hnam ưh tim mă pơm đang, dah dôm kơ nơ̆r tơ'blŏk hil pơma hơnơ̆ng thoi đêl truh kơ bơ̆l hăl. Mă lei athei yua kơmil đon lui wă lăng ataih hloh dơ̆ng. Tơdrong đei hơtŭt 'bơm đơ̆ng ih ưh kơ pơdơh 'bơ̆t anih ala kông 'nâu ôh. Sư oei pơchrang đơ̆ng rim jơhnơr, 'bơm truh chăl arih kon hơ'lơ̆p sĕch akar truh bơhngol ih, pơchrang truh tơ chăl kon sâu se ih, dôm lu bơngai rŏ lăng ih gô ưh kơ đei layơ gơh tơ'bơ̆p, mă lei gô sơng iŏk mŭk tơmam đon lui mă ih oei rei pơtăm lăm jơ 'nâu. 'Nĕ kơ lăp lăng lăm dôm tơdrong kiơ oei truh 'bôh 'bơ̆t măt, athei lăng lăm pơkao plei ling lang mă Kră Yang oei pơjing đơ̆ng tơdrong pŭ iŏk đơ̆ng ih. Hơkat kơ ih minh năr plơ̆ng 'bĕnh tơdrong pơdơh lăm tơdrong jang 'lơ̆ng rơgoh mă Sư 'măn ăn. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnah hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.